Toecüarü cua̱xruü̃. Rü wenaxarü inanaxügü ga Ngechuchu na nangúexẽẽãxü̃ i duü̃xü̃gü ga taxtüanacüwa, rü muxü̃ma ga duü̃xü̃gü ngéma naxca̱x nangutaque̱xegü. Rü nüma naxtaxawa nguegu nixüe, rü ngéma inarüto, rü guxü̃ma i duü̃xü̃gü rü naxtaxaanacügu narücho. Rü Ngechuchu inanaxügü i muxü̃ma i ore ga cua̱xruü̃wa nangúexẽẽãxü̃ i duü̃xü̃gü. Rü norü ngúexẽẽtaewa rü ñanagürü nüxü̃: —Nüxü̃́ pexĩnüẽ, ya toecü rü triguarü towa naxũ, rü nangupetü rü ngẽxguma natoxgu, nümane ya naxchire rü namapechinügu nayi. Rü ínangugü i werigü rü nanawecu. Rü naĩgü ya naxchiregü rü nutatanügu nayi. Rü ngextá ínaxíraxü̃wa i waixü̃mü rü ngẽxgumatama narüxügü, erü ngẽma waixü̃mü rü tama nayaxcü. Notürü ngẽxguma nangunagügu ya üa̱xcü, rü ngẽxgumatama ínanagu, erü nangechuma̱xã rü narüñexatügü. Rü naĩgü ya naxchiregü rü toranecügu nayi. Rü ngẽxguma nayaegu i tora rü ínanawocu, rü ngẽmaca̱x tama naxo. Rü naĩgü ya naxchiregü rü mexü̃ i waixü̃mügu nayi rü naxo. Rü naĩ rü nayae rü wüxi ya naxchirewa ínanguxü̃ ya 30, rü naĩwa ínanguxü̃ ya 60, rü naĩwa rü 100. Rü ngẽxgu rü ñanagürü: —Texé ya yíxema ãmachixẽẽ na nüxü̃ taxĩnüxü̃ca̱x rü nüxü̃ taxĩnü.